Ӟечбуресь! Студиын Светлана Оконникова. Тодматске элькун иворъёсын. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв Россиысь гурт удысъя министрен Александр Ткачёвен пумиськылӥз. Отын ӝутэм ужпумъёс сярысь со туннэ министерствоослэн но ведомствоослэн кивалтӥсьёсынызы кенешонын ивортӥз. Тужгес но бадӟым саклык висъяськиз Удмуртиын йӧл кыскон удысэз азинтонлы. Ар ӵоже люкам ваньбурлэн быдӟалаезъя шаермы Приволжск федерал округын кыкетӥ интыын, Россиын ньылетӥ. Но асьме возёсъёслэн луонлыкъёссы бадӟымесь на. Соин ик элькунлэн тӧроез гуртоос азе ужпум пуктӥз: ар ӵоже одӥг миллион тонна йӧл кыскыны. Ужпумез сэртыны-пертчыны луэ, выль фермаос пуктыса, скалъёслэсь лыдзэс будэтыса. Но гурт предприятиос сое асьсэ кужымен уз ворме. Соин ик Александр Соловьёв федерал центре вазиськиз. Россилэн гурт удысъя министрез оскытӥз: юрттэт луоз. Со куарусёнэ Удмуртие вуылыны, югдурен тодматскыны малпа. Нош таяз толэзе шаермы министерствоосысь ӧнерчиос ветлозы. Та вакытэ элькунамы скаллы быдэ шорлыдын 15 но куинь дасмос килограмм йӧл люкаське. Кылем арен ӵошатыса, кӧнялы ке ӧжытгес. Ӧнерчиослэн верамзыя, ваньбур люкан вылын шӧдскытэк ӧз кыльы зоро куазь. Пудоез сюдонын но пудо сиён дасянын со сюлмаськонъёс вайиз. Усизы вал ни йӧлмы, нош али та нуналъёсы огшоры учконо ке, дак кылем ар кадь ик кыскиськом. Нош вань хозяйствоосмы, кудъёсыз как раз золэсь и тросгес кыско вал, соослэн вань на резервзы, шуом, бадӟымгес, тросгес кыскыны. Соин ик специалистъёсын ужаськомы. Ӝыны Дэбес ёрос автобустэк кылиз. Тыловайын, Зармедлаын но Сюрногуртын улӥсьёслы ёрос центре мынон бадӟым шугъяськонлы пӧрмиз. Удмурт автотранс предприятие автобус маршрутъёсты табыш поттымтэенызы сэрен пытсаз. Та выллем ик югдуре шедизы мукет ёросъёс но. Удмуртиын туэ гужем ӵоже гуртъёсы ветлӥсь оглом 19 автобусъёсын рейсъёссы потамысь дугдӥзы. Така гуртын улӥсьёс автобус ветлэмысь дугдэмен шуак луизы. Ёрос центре мынон зэмос йыр висёнлы пӧрмиз. Ортчись машина кутылоно луо яке такси ӧтёно. Соиз но ог пала мынэм понна гинэ 500 манет басьтэ. Озьы таксиен Дэбесэ ветлон нуналаз 1000 манет усе. Ми кӧня пол ветлӥмы, со автобусын пыр сылыса ветлӥськомы. Ни ноку но отын интыез уг ни лу пуксьыны. Малы ке шуоно, со тань Тыловайын луэ конечной остановкаез. Отын адямиос пуксё ини, со тырме ни. И ми пыр мынӥськомы тулляськыса кадь со автобусын. И милем отын туж ик вал урод ветлыны. Витиськом вал, ку милем сётозы бадӟым автобус. Мало того, бадӟымез сётэ, дак соос ещё со пичизэ но таре утялтӥллям на. Тыловайын улӥсьёслы нош эшшо но секытгес. Гуртысьтызы Дэбесозь 25 иськем. Ёрос центре нош ӵемысь потано луэ. Вань социальный вопросъёс али ведь Дэбесын гем решаться карисько. Тани и паспортно-визовой служба но милесьтым басьтӥз сыӵе ужъёсмес. Вань документъёсын решать кароно Дэбесын, калыклы каждый нунал. Оглом Дэбес ёросын ньыль автобус маршрут пытсаськиз: Тыловай, Сюрногурт, Зармедла гуртъёсы но Эграе ветлӥсьёсыз. Ваньмыз ӧвӧлэз, ёросын ӝыныез улӥсьёс транспорттэк кылизы. Автобусъёстэк, если по грубым подсчётам, ӝыны районмы милям кылиз, если 12 с половиной населения, это тысяч пять, вот, со поселениосты если басьтыса, 5000 калык, можно шуыны, кылиз перевозка дорын. Кылдэм югдурез сэрттон-пертчон вылысь элькунлэн тӧроез дорын ёрос кивалтӥсьёсын кенешон ортчиз. Чотамъёсъя, туннэ 14 маршрутъёсты улӟытыны мылкыд карисьёс шедизы. Александр Соловьёв кылемъёссэ но витьсэ выльысен усьтыны косӥз. Секыт югдурлэн мугез экономикаен герӟаськемын. Элькунын 88 сюрс льготникъёс лыдъясько, соос понна бюджетысь 300 миллион манет компенсаци тырмыт ӧвӧл. Эшшо одӥг мугез: катэз тӥяса калыкез нуллӥсьёс трос луэмын. Соос капчиятонъёсты но уг чаклало, мынӥсь-ветлӥсьёсты но талало. Югдурез тупатон вылысь элькунлэн тӧроез нимысьтыз ужась группа кылдытыны куриз. Отчы пыриськозы ёрос тӧроос, ужрадэз чакласьёс чотын, транспортъя но сюрес возёсъя министерство. Соос кулэ луись но со дыре ик пайда вайись маршрутъёсты эскерон бордын тыршозы. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Руль шоры кудӟем йырын пуксем понна нырысетӥез уголовной уж ӝутэмын. Со сярысь ивортӥз кунпуш ужъёсъя министр Александр Первухин. Кыл кутон улэ кыскемын луоз Кияса ёросын улӥсь воргорон. Сое юэм йырын ньыль пол ӝегатъязы ни. Руль шоры кудӟем йырын пуксем понна кыл кутонэз чурытатон сярысь кат улонэ пыӵаны кутскиз нырысетӥ пӧсьтолэзьысен. Табере юэмен кыкетӥзэ ӝегатэм водитель вылэ уголовной уж ӝутӥське. Курыт юонъёсын эшъяськись водительёсты кык арлы пытсэт сьӧры пуктыны быгатозы. Со сяна, янгыше уськытэм адями куинь арлы правотэк кылёз. Ужась пенсионеръёслэн пенсизы будӥз. Россиысь Пенси фондлэн Удмурт Элькунъя ёзэтэз ивортэмъя, 110 сюрслэсь уно улосчиосмы будэтэм пенси басьтозы. Туннэ Удмуртиын 30 процент палэз пенсионеръёс ужало на, предприятиос но организациос соос понна страховой взносъёс тыро. Соосты лыдэ басьтыса, Пенси фонд арлы быдэ пенсиосты йылэтэ. Со лэсьтӥське пенсилэн быдӟалаез но пенсионерлэн арлыдыз вылэ пыкиськыса. Элькунамы азьланьтӥсько дышетон учреждениосты нырысетӥ куарусёнлы дасян ужъёс. Туннэ 56 процентэз школаос пиналъёсты пумитаны дась. Со чакламлэсь тросгес. Тупатъян-выльдон ужъёс быдтэмын луыны кулэ 15-тӥ гудырикошконозь. Нырысетӥ куарусёнлы шаерамы 1420 дышетонъя учреждениос дасямын луозы. Со 606 школаос, 669 нылпи садъёс, ватсаса тодон-валан сётонъя 97 огазеяськонъёс, ӧнер сётонъя 48 учреждениос. Дышетонъя учреждениосты дасянлы пӧртэм интыосысь 1 миллиард 400 миллион манет коньдон висъямын вал. Отысь 350 миллионэз — элькун бюджетысь. Уксё уже кутэмын нылпи садъёс ӝутонлы, школаосын лэсьтӥськон-выльдӥськонъёс ужъёсты ортчытонлы, липетъёссэс, укноосэс вошъянлы, учреждениосы видеокамераос, школа автобусъёсы тахографъёс пуктонлы, гурт школаосын физкультураен но спортэн вырыны луонлыкъёс кылдытонлы. 1500 койыкъёсты но 130 пала гондыръёсты ыбыны лэземын Удмуртиын матысь ар ӵоже. Элькунамы пӧйшуръёсты кутылонъя лимитъёс юнматэмын. Нырысетӥ гудырикошконысен шаерамы гондыръёс вылэ пӧйшуран вакыт усьтӥськиз. Кыстӥськоз со 31-тӥ шуркынмонозь. Ньыль толэзь ӵоже нюлэсъёсамы улӥсь ог 12 процентсэ гондыръёсты кутыны луоз. Ӧнерчиос верамъя, арысь аре соослэн лыдзы йылэ. Вераны кулэ, пӧйшуран вакыт шаерамы нырысетӥ инвожоысен мынэ ини. Со эшшо но паськытаталоз 15-тӥ гудырикошконысен. Соку вуын уясь но мукет тылобурдоосты, нардуосты но мукет пӧйшуръёсты кутыны луоз. Пӧйшуран вакыт кыстӥськоз 31-тӥ шуркынмонозь. Та нуналъёсы Эгралан парк скульптураосын элькун фестиваль ортчоз. Сое радъя чеберлыко киужъёсъя элькун центр Эгра ёросысь кибашлыослэн юртэнызы ӵош. Фестивале элькунысь 30 устоосыз кибашлыос пыриськозы. Соос ужъёссэс Эгра каргуртлэн 400 ар тырмонэзлы сӥзёзы. Озьы ик удмурт калыклэн выжыкылъёсызъя но легендаосызъя ужалозы. Парк скульптурая фестиваль 2002-тӥ арысен радъяськылэ. Пуэн ужась кибашлыос арлы быдэ мукет интыын люкаськыло. Озьы элькунысь тросаз ёросъёсын пу скульптураен интыос кылдытӥзы ини. Вераны кулэ, ужъёс вашкала дауръёсысь вуэм кылан-веранъёс, археологи раскопкаос дыръя шедьтэм арбериос вылэ пыкиськыса быдэсъясько. Соин ик скульптураос йӧскалык шӧмынызы висъясько, соосты тодманы луэ, шуо ӧнерчиос. Таин ваньмыз. Нуналды пайдалыко мед ортчоз. Ӟеч луэ.